Amăng adai kâo djik kơnjăp khua pô mtô, kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč, ƀiădah kâo ƀuh hlăm klei Ơi Adai blŭ anei jing djŏ hlăm čih čang tơpô. Snăn Dega drei anei ñu laĭ anăn mâo klei đaŏ sơăi. Ƀiădah klei đaŏ anăn tui si ñu čih kâo ƀuh anăn hlăm Yakơ, kdrêč 2 lan 14, kdrêč 2 lan 22. Laih anăn, klei Yôhan kdrêč 3 lan 3, kdrêč 3 lan 7. Laih anăn Kôlôse, hlăm Kôlôse anăn kdrêč 3 lan 10. Kâo ƀuh snăn anăn kâo răk mơ̆ng Kôrantô, 2 Kôrantô kdrêč 13 lan 10, lan 5 lŏ. Snăn ñu čih snei: Ksiêm bĕ kơ diih pô, čang thâo tơdah diih dôk hlăm klei đaŏ. Lông dlăng bĕ diih pô, diih amâo thâo hĕ kơ Yêsu Krist dôk hlăm diih, kơnơ̆ng tơdah diih mâo dưi hlăm klei lông dlăng anăn. Snăn anăn kâo čang mă klei Yuăn ƀiă, yua dah anăn klei Yuăn lač klei Ơi Adai drei anăn ñu gleh thâo săng đei. Klei Yuăn ñu lu, Yuăn brei ý nghĩa, ƀiădah klei Ơi Adai drei ñu mâo lu ý nghĩa ôh. Snăn mơ̆ klei Jrai ñu mthê, klei Jrai kâo dlăng ñu klă ƀiă. Msĕ si hlăm Yôsuê kdrêč 24, êlan 19. Ñu lač kơ klei Yuăn pia anăn kỵ tà. Pơ anăk Ơi Adai drei anăn hrih, pơ hlăm hdruôm hră Jrai ñu lač anăn gar. Anăn kâo dlăng hdruôm hră Jrai anăn djŏ hĭn kơ hră Ơi Adai. Djŏ drei lač mưč Ơi Adai đaŏ hŏ. Kâo đei mơh. Tơ anei ñu čih lan 5 hlăm klei Yuăn. Snei ñu čih. Anei kâo mă bản dịch djŏ djŏ ƀiă, ñu mâo lu bản dịch Yuăn. Hãy thử tra xét, ñu lač, chính mình để xem, ñu lač, anh em có ở trong đức tin chăng. Hãy tự kiểm chứng mình đi. Anh em không nhận biết rằng Đức Chúa Trời hay là Đức Chúa Giêsu Christ đang ở trong anh em sao? Trừ khi, ñu lač trừ phi, hay là trừ phi anh em không đạt tiêu chuẩn. Snăn kâo ƀuh anăn brơi, hrơi kjuh brơi. Anăn kâo nao kơ ƀĭn. Ƀiădah mâo sa čô djik kăm pha hlăm klei Ơi Adai blŭ. Kâo tui si kâo ƀuh, kâo quan sát msĕ si ñu tŭm dlăng, tŭm găn laih, laih ñu tŭm nghiên cứu. Ƀiădah quan trọng là phung dôk hmư̆ anăn, thậm chí ƀu ba ôh klei hdruôm hră Ơi Adai. Laih lĕ điện thoại anăn ñu kin tai mơh, hdruôm hră Ơi Adai blŭ. Laih ñu kin tập trung mơh. Snăn klei hdĭp ñu anăn ñu mâo klei mlih lah. Ñu mâo klei mlih mơh. Anăn kâo tơ anei kâo čang dlăng ƀiă hlăm klei Yuăn. Snăn kâo pha tơ anei mâo pă, tal sa. Nah, Yuăn lač anh chị em tự xem xét lấy mình có đức tin không, có đức tin hay không. Mrô 1. Ƀiă mrô 2. Anh chị em có, ñu lač, nhận thấy Chúa Cứu Thế sống, ñu lač, trong anh em không? Tal dua, ƀiădah tal tlâo. Tal tlâo tơ anei. Quyền năng của Ngài có tác động đến anh chị em không? Tal pă. Hay là anh chị em tự nhận lấy mình là con cái của Đức Chúa Trời? Snăn tal sa, tal sa snei. Anh chị em tự xem xét lấy mình có đức tin hay không? Hlăm anăn Yakơ đoạn 2 câu 14, hlăm Yuăn ñu lač. Săm klei Ơi Adai lač snei, Ơ phung ayŏng amai adei, tơdah sa čô lač ñu mâo klei đaŏ, ƀiădah mâo mâo bruă ƀiădah ôh, klei đaŏ ñu dưi bi mtlaih ñu mơh. Sĭt klei ƀiădah anăn. Yơh mơh. Klei ƀiădah anăn, sĭt si drei ƀuh ñu mâo klei bi mlih. Msĕ si êlâo dih anăn, ñu ka thâo Ơi Adai, msĕ si ñu bum anei ñu thâo Ơi Adai laih, ñu gir klei Ơi Adai blŭ. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kdrêč 3 lan 3 ñu lač, tơdah drei mâo kiăng mrâo ôh, drei mâo dưi ƀuh ƀuôn ala mtao Ơi Adai ôh. Laih hlăm 2 Kôrantô kdrêč 5 lan 17 ñu lač, hlei pô dôk hlăm Krist, ñu jing mơnuih hrih mrâo, nơ̆ng êđăp êgăl tuč laih, nĕ anei jing mrâo sơăi. Hlăm Kôlôse kdrêč 3 lan 11 mơh, ñu lač drei brei drei mlih klei mĭn mrâo. Ƀiădah kâo ƀuh, kâo ƀuh mâo mâo klei mlih ôh, kơnơ̆ng klei sum ao čŭt mlih. Kơnơ̆ng djăm ƀơ̆ng mlih. Kơnơ̆ng dêh đĭ mlih. Kơnơ̆ng drei anăn ñu pia anăn son phấn drei mlih. Ƀiădah hlăm ai tiê drei ƀu mlih ôh, dôk nao snăn mơh. Anăn kâo jing kâo čang drei anăn msĕ si 12 čô ƀing kơna Khua Yang Yêsu ñu djiê laih. Ƀiădah drei dôk guôn 12 čô ƀing kơna lŏ. Bil klei đaŏ ñu truh. Bil klei hlei pô nao hưn klei mrâo mrang jăk. Snăn kâo dlăng hlăm sa hdruôm hră ñu čih hlăm Bruă Ƀing Kơna kdrêč 1 lan 8. Ñu čih snei. Bruă Ƀing Kơna. Yuăn brei Công vụ các sứ đồ anăn. Anei, Bruă Ƀing Kơna kdrêč 1, lan 8. Snăn jing ƀiădah tơdah Yang Mngăt Jăk truh kơ diih, diih srăng mă tŭ klei myang, leh anăn diih srăng jing phung hưn bi sĭt kơ kâo hlăm ƀuôn Yêrusalem, hlăm čar ñu pia čar Yuđa, hlăm čar Yuđê, leh Samari, leh anăn tơl truh tuč hlăm ala. Sĭt si ôh lĕ tin êjai drei dôk hlăm kƀĭn bĭt. Leh drei phung tín đồ, leh phung sĭt si phung sang hră, hđeh sang hră nao hriăm. Tơdah ih ƀu gir hriăm ôh, ih gir čih ƀai ôh, ih tập trung ôh, si ih thâo đĭ dŭ. Hrơi dih si ih thâo mâo Yuăn mơ̆ công ăn việc làm. Nhưng mà hrơi dih si ih thâo jing nai êa drao anai, nai pô mtô anai, nai anei, nai adih, ñu ƀu giáo sư, tiến sĩ anai. Dôk nao snăn si ñu jing. Năng kơ tlam mnuih drei ai mang. Hĭ, kơ mâo klei anai, klei čang ih êmuh anai. Tal sa, anh chị em tự xem xét lấy mình có đức tin hay không? Đức tin và hành động. Hlăm êlan 22 snăn ñu lač. Bây giờ, ñu lač snăn, bạn thấy đó, ñu lač, đức tin đi đôi với hành động và nhờ hành động mà đức tin trở thành trọn vẹn. Drei mâo hành động mơ̆ pơ̆ ôh. Jing klei rup đôč anai, jing anai, ti nao ƀĭn jing tê jing sa tê rup đôč. Sa rup đôč. Tal dua, anh em có nhận là thấy Chúa Cứu Thế sống trong anh em không? Hlăm Kôrantô 2. Hlei pô dôk hlăm Krist ñu jing mrâo. Năng kơ đăp lĕ tơ čang anai, anai či čang mrâo mrâo. Ñu phải thay đổi hlăm Yôhan 2, 3, hlăm 3 ñu lač, si ñu lač. Brei mâo klei kiăng mrâo, tơdah čar ƀuh mơ̆ dưi kiăng mrâo ƀuh hlăm thâo. Tal 23, ñu lač quyền năng của Ngài có tác động đến anh em không vậy? Tức là klei arăng đĭ ai anăn, ñu djŏ hlăm pran jua ta mơ̆, ñu đụng chạm đến tăm pran jua ta. Kơ mĭn tê čăk mơ̆ mâo. Yua anăn ñu ƀu tập trung ôh klei, mâo ôh klei Aê Diê blŭ. Leh anăn ñu mâo ksiêm dlăng ôh. Hlăm Yôsuê kdrêč 1, êlan 8 anei lač. Kâo mă hlăm Yôsuê 1, Yôsuê. Anôk Yôsuê, Yôsuê anei. Kdrêč 1 êlan 8 anei. Si lač: Hdruôm hră klei bhiăn anei đăm bi đuĕ kbưi mơ̆ng ƀăng êgei ih ôh, brei ih ksiêm dlăng hruê mlam. Snăn kơh ih dưi răng čiăng ngă tui hluê jih klei čih leh hlăm anăn. Snăn ih srăng čăt jing hlăm êlan ih leh anăn ih srăng mâo klei dưi sĭt. Hlăm klei Yuăn ñu lač tăn, mthê ñu lač. Hlăm klei Yuăn, kâo mă klei Yuăn anei. Hlăm klei Yuăn mthê ñu lač. Hlăm klei Yuăn tơ mă klei Yuăn lŏ. Čang brei ayŏng adei ƀuh Yôsuê kdrêč 1 êlan 8. Ñu lač quyển sách luật pháp này chớ xa miệng ngươi, hãy suy gẫm ngày và đêm, hầu cho cẩn thận làm theo mọi điều đã chép ở trong. Vì như vậy ngươi mới được may mắn trong con đường mình và mới được phước. Năng ƀĭn nao ai mang ƀuh lăng. Blŭ da anăn ja mơ̆, blŭ ktang anăn, pô anei mơ̆ lĕ anăn, blŭ da ja mơ̆, blŭ di bi mơ̆. Pô blŭ ktang anăn lĕ tăn klei đăo anei tŭ ŭn. Mơ̆ ngă nghiêm khắc ôh anăn, ñu ƀuh, sĕ si ñu tui ôh ngă nghiêm khắc ñu lĕ, ƀuh đăo ngă nghiêm khắc ñu mă lý do, ƀuh ñu mdei đăo. Kâo ƀuh lu đăo đei lý do. Anăn kâo lăng anăn số lượng 100 con chiên ñu pia. Ñu 100 con chiên anăn, ñu mâo chất lượng ôh, không bảo tồn được số lượng. Tui si ñu čih hlăm Y-Luk. Kdrêč 12, sorry, kdrêč 15 êlan 4. Luca. Anei Y-Luk, Y-Luk, Luca. Kdrêč 15. 15 anei êlan 4. Tui si kâo ƀuh. Trong các ngươi, ai là người có 100 con chiên, nếu mất một con mà không để 99 con nơi đồng vắng, đặng đi tìm con đã mất cho kỳ được sao? Ƀuh. Klei anăn djŏ ñu mdei ôh, mdei tơl duah ñu wĭt ôh, ƀiădah anăn kâo čang brei. Sa hruê kăm, hruê kjuh, ñu mâo hlăm mơ̆n bốn bước. Đầu tiên là ba rem ñu. Thứ nhất là chủ đề, thứ hai là Kinh Thánh, thứ ba là câu gốc, thứ tư là mục tiêu. Pă mơta anŭn, laih anŭn ñăp đe lŏ. Săn ñu mơ̆ sĕ si tui si kâo ƀu hmâo anŭn, Yôhan črăn 3 lăm 16. Sĕ drơi mă ñu, chủ đề ñu là món quà vô giá. Chủ đề ñu, Klei Aê Diê Blŭ Yôhan črăn 3 lăm 16. Ih lăng klang ñu tui lăng klang drơi mă. Laih anŭn dŏ klei drơi kơñăm. Laih ñu mơ̆ ba bước, mơ̆ tlam mă. Sa lăm mă ñu pia anŭn, người ban món quà. Drơi anŭn lăm dŭm anŭn bao nhiêu ý, một hai ý. Thứ hai, người nhận món quà. Thứ ba, kết quả người nhận món quà. Có nghĩa là kơ tăng lĕ anŭn, brơi sa lăng klang kơ ñu sa hrơi kơjuh. Brơi ñu wĭt dŏ. Dŏ hrơi tơjuh anai, hrơi tơjuh anăp dih ñu đĭ ti anăp, iâu ñu đĭ anăp, brơi ñu răk. Brơi ñu thuộc hlơi pô răk. Dŭm ñu mơsĕ si sa dua klâo. Laih cuối năm, brơi tổng kết, brơi mơ̆ quà. Đầu tiên tai, brơi ñu djă pioh klei Aê Diê Blŭ, brơi ñu ƀơ̆ng, brơi ñu huă klei Aê Diê Blŭ. Mơ̆ yua ôh anŭn kơ ƀing laih anŭn arăng laih ƀing brơi wĭt, ñu mơ̆ quan tâm ôh kơ klei Aê Diê Blŭ. Laih klei đaŏ ñu kĭn đĭ kơ yar, yua mơ̆ kơ kĭn mơ̆ klei thâo lĕ, kĭn mơ̆ klei ƀing mơnuih lŏ. Săn anai kâo mơ̆ hlăm Yuan ñu là chủ đề anai là chủ đề rất là quan trọng. Hlăm kơ Aê Diê Blŭ anai ñu mơ̆ kâo đặt một câu hỏi, kâo mă hlăm 2 Kôrintô, črăn 13 êlan 5. Săn tal klâo ñu là, tal klâo anai. Có chứ, quyền năng của Ngài có tác động đến anh chị em không? Nếu tác động thì anh em như là này, ih ƀuh yơh. Ih thâo ruă pran yơh, ih mơ̆ klei ƀing mơnuih yơh. Tác động. Kâo lăng klei blŭ Aê Diê anŭn sĕ kơ klei blŭ anai mơ̆ tác động đến ƀơi ayŏng adơi ôh. Hlăm ayŏng adơi mơ̆ sĕ si mơ̆ ƀu čăk ôh. Đa đa mơnuih ñu lĕ kâo thâo yơh, kâo thâo yơh. Kâo thâo yơh klei anai thâo yơh. Ƀiădah ngă ƀu thâo, rup kơ ƀu thâo. Săn mơ̆, klei kơ mơnuih blŭ kơ klei kơ đĭ čar. Lu ayŏng adơi lĕ mơnuih thâo yơh, ƀu čang klang ôh hĕ, lơ̆k hĕ ƀuh mơnuih anŭn, kua hĕ ƀuh mơnuih kua hĕ. Mơ̆ng anai ih hlak ñu pia anŭn. Phước jing lĕ, ih mơ̆ klei mơyun. Ih ka truh hrơi mơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat, ih mơ̆ng anŭn truh mơ̆ng anai ih tui duah hĕ. Ih dŏ ti ƀuôn phung ngă kơnuk kơna mơsĕ si Đà Lạt lăm anai, sĕ si Y Lương anai, Y Thông anai, A Trung anai, lu pôm kăn cán bộ, ñu pia thôn cán bộ tỉnh, cán bộ huyện, cán bộ xã. Ñu mơ̆ dŏng ih ôh. Thậm chí ƀing anŭn phung anŭn yơh anai hĭn. Brơi mtrŭt pơsar Yuan ñu pô tơjuă ngă sat Dega drơi mă lŏn ala drơi. Ih nao tơ xã, xã găp ñu. Ih nao huyện găp ñu, ih nao kơ tỉnh huyện găp ñu. Mơsĕ si ama kâo blŭ, săn anai klei ama kâo blŭ. Ai ăt găp ñu, prap prap găp ñu. Anŭn ih mơ̆ anŭn ñu. Kơnơ̆ng ih ñu hmâo, kơnơ̆ng ih ñu phung dŏ tơrmi đôč, đĭ blŭ mơgang ih. Kơ lĕ kơƀah ayŏng amai adơi. Săn mơ̆ng jih laih, pơm anai lĕ čăk lu Aê Diê dŏ pŭt či čang adơi.